सुरते! राम राम फिर। राम राम भाभी, राम राम। आओ, मैं तो तेरे धोरै आज एक काम आऊं थी। अरे भाभी, जब तै मेरा भाई गया सै ना, मैं तै न्यू सोचे जा सूं, अक मेरी भाभी के मैं के काम आऊं। आज तन्नै मेरे तै काम की कही भाभी, मैं त्यार सूं, बता के काम सै मेरे तै। बैठ तै 2 मिनट। हाँ, बता। सुरते, तेरे दो-ढाई किल्ले जवार के बताए। हाँ सै। फेर मन्नै तो आधा किल्ला जवार का चाहिए। अरे भाभी, किसी बात कह सै? वा अधवाड़ भी तेरी, किल्ला भी तेरा, अर यो सुरते भी तेरा। क्यां की चिंता करै सै तू? ले ले जवार। ना, मैं बूझणा जरूरी हो है सुरते, फेर पाछे चकचकबाजी हो है। तू न्यू बता, रेट-सेट के कुछ लाओगा? अरे भाभी, यो सुरते तेरे तै रेट बताओगा? अरे डूब के मरण की बात सै जो मैं तेरे धोरै पैसे ल्यूं। ना बेरा, तेरे के फ्री में सै, बता दे, जो कुछ बनता हो दे द्यूंगी। भाभी, मन्नै के कही थी? अक या जवार भी तेरी, यो सुरते भी तेरा, काट ले जितणा जी करे। फेर तड़के तै कर दूं शुरू मैं? तड़के तै? आज तै कर दे। ठीक सै सुरते, भला हो तेरा, ना करा किते धक्के खाणे पड़े। ना ना ना, मेरे जीते जी तन्नै धक्के खाण की जरूरत नहीं। ठीक सै फेर, राम राम। अच्छा जी, राम राम। चौकीदार! हाँ साहब। तू आड़े सोण आ रह्या है? ना साहब, बस न्यू आँख सी लाग गई थी। एक काम कर, गांव में जाके गोहा दिए, कोई भी समस्या हो, वा फंडू अफसर तै बता दे। साहब, गोहा तो परसों दे के तो आया था मैं। अरे बावळी बूच, तू 6 महीने पाछे दिए। फिर 6 महीने पाछे तो साहब इलेक्शन ना हो जाएंगे, फिर के फायदा? इलेक्शन होणे होंदे ना, 2 साल पहले हो लेंदे, ईब के टट्टू होवेंगे। या बात भी सही कहो साहब आप। बात तो मैं सारी सही कह्या करूं, पर तू एक काम कर, चाल गाम का गेड़ा मरवा ल्या। हाँ, चलो साहब। अरे हाँ, उड़े कै जरूर चलिए, उस गाळ में कै। कौण सी गाळ में कै साहब? अरे उसे गाळ में कै। अच्छा, वो मंदर आळी गाळ में कै? अरै बावळी बूच, जुणसी में कै जाया करैं। बेरा ना कौण सी गाळ में कै कह है? तू ठीक है, चल, मैं आप बता दूंगा उड़े जाके, चल। चल। आ जा साहब। चल। आओ साहब, आ जाओ साहब, आ जाओ। चाचा, ओ चाचा सुरते, घरां सै के? ओ चाचा! ए हाँ कबूतरी। भाभी। बोल, के कह थी? भाभी, थारे जवार बिकाऊ सै के? ना, म्हारे तै कोन्या। थामनै दो-ढाई किल्ले बो रखे सैं, वे बेचण खातर तो बो रखे होंगे। ए बेचण खातर बो रखे सैं, पर औरां ती सैं, थारे ती कोन्या। क्यों? म्हारे पड़ोसियां ती दे दी, म्हारे तै के दिक्कत सै? दिक्कत थारे तै नहीं, दिक्कत तेरे तै सै। कुछ कह्या भाभी? ए ना ना, मैं न्यू कहूं थी, हम औरां तै दे देंगे जवार, पर थारे तै ना द्यां। भाभी, न्यू तो गलत बात सै, म्हारे तै के दिक्कत होगी थामनै इसी? कह दी ना, थारे तै ना द्यां, और आगे तै म्हारे किमे मांगण भी मत आ जिए। चल। ठीक सै। किमे मांगण आ जा सै, कदे किमे मांगण आ जा सै। पहले सारे गांव के छोरे मन्नै देख्या करते, अर ईब जिस दिन तै जवान होई सै, जिस दिन तै प्लाजो पहरण लागी सै, उस दिन तै सारे गांव के छोरे इसके पाछे पड़े रह सैं। मेरी तो वैल्यू खत्म कर दी इसनै। ओ हो हो, अरे राम जी रे। ए पिंकी, एक गिलास पाणी ल्याइए बेटी। ले पापा। हाँ, ला बेटा। पापा। हाँ बेटा। मन्नै आप उस कांता तै बात करते सुणे थे, के बात करो थे? हाँ बेटा, जा थी, मिलगी गाळ में। वो जवार म्हारै घणी सै, इतणी नै कित बेचांगे। जवार उननै भी चाहिए थी, मन्नै उन तै दे दी। पापा, उसकी छोरी भी आई थी कबूतरी अपणे घरां। अच्छा। अर मन्नै उस तै नाट दी जवार देणे नै, अर उसकी माँ तै आपनै हाँ भर ली। गलत बात है ये। ए तू एक बात बता, इतणी जवार बिकै नहीं, 2 रुपये घर में आ जांगे तो तन्नै के दिक्कत सै? पापा, मन्नै वे पसंद कोन्या। बस, मैं इबकै आपणी सारी तनखा आपके हाथ में लाके दे दूंगी, एक भी रुपया ना रखूं, पर उन ती जवार नी देणी है। चल ठीक सै, ना देणा तै बेटी मैं उननै कर दूं हूँ फोन। हाँ, नाट जाओ। अक भाई, अक म्हारी बहू नाटगी। कोई बात ना, ले मैं कह दूं हूँ इब्बे, हैं? हेलो। हाँ, राम राम भाई, राम राम। आशीष। हाँ बेटा, वा तेरी माँ आई थी जवार ताई। अर बेटा, पता ना के बात सै, वा बहू नाटगी जवार नै। तब बेटा, तेरी माँ नै कह दिए, अक ताऊ का फोन आया था, हम जवार नहीं द्यांगे। हाँ, ना द्यां बेटा, कह दिए तेरी माँ नै, म्हारे डोळे पै कभी ना लिकड़ै। मन्नै थारे तै पहल्यां अपणा घर देखणा सै बेटा, हैं? हाँ, बता दिए। हाँ, राम राम। चौकीदार! हाँ साहब। आज कबूतरी कै कोए भी नहीं के? होगा कोए ना कोए साहब, पर मन्नै के बेरा कौण सै कौण ना सै। इनका दिखता तो कोन्या कोए, कदे कोए दिक्कत होगी हो? ना, वो छोरा दिख्या साहब। बुला उसनै एक बै। अरे! हाँ। उरे नै आ। ईब आया साहब। हाँ साहब, के कहो थे? अरे तेरी माँ अर तेरी बेबे कोन्या दिखदी? क्यों, के बात है? अरे बावळी बूच, पंखे पाछे AC की स्कीम आ री है सरकार की। अच्छा, खेत में जा री है, बुला के ल्याऊं? तू रहण दे, जाके आपणा काम कर ले। फेर साहब, AC? अरे तेरी शकल तै फर्राटे तळे भी सोण की कोन्या, अर तन्नै चाहिए AC? चाल, भाज जा। फेर साहब, किंघान चालणा इब? तू मन्नै सारी आड़े गाळां में कै धक्के खुआए जागा, अक पंचायती जमीन भी दिखाओगा? ठीक है जी। आजा, पंचायती जमीन दिखा के ल्या। चलो साहब। चल। चाळे काटे। देख, देख किस तरह बड़ री है खेत में। थारा खुद का खेत सै? लाग री जवार नै तोड़ण। आओ, गलती होगी, आगे ना करांगे। हाँ, गलती होगी, ना बड़ां आगे। आगे तो खेत में नजर नहीं आ जाओ मन्ने। अरे शर्म आणी चाहिए तमने। दोनूं माँ बेटी लाग री जवार ने तोड़ण। चाचा, सर पे ना चढ़े, डोले पे तै पाड़ा है, तेरी जवार ना काटी। ए छोरी, या आकड़ किते और दिखाइए, यो डोळा भी म्हारे खेत में सै। पर खेत तो ये पंचायती हैं। पंचायती? ए बोली दे के छुटवा रखे, ठेके पे लिए थे। सारा गांव कठ्ठा था, तमने दे दी होती बोली, नाट्या था कोए? अरे के रोळा कर रहे हो यो? साहब, राम राम। राम राम। के हो रहा है साहब? ये देख, एक तो खेत में बड़ रहे, जवार तोड़ें और वो काम कर रहे हैं, एक तो चोरी, सीनाजोरी। के बात है, थारे खुद के किल्ले ना हैं? पर ये खेत इसके भी ना हैं, पंचायती खेतां पे कब्जा कर रहा यो। चौकीदार, के लफड़ा इन किल्यां का? साहब, ये हैं पंचायती किल्ले। अर 3 साल पहलां ये ही सुरते ने ठेके पर लिए थे अर पिछले 2 साल तै पंचायत कोन्या, कोई बूझणिया नहीं। इब यो ए बोवै है, इस्से का कब्जा है। चौकीदार, कितणे किल्ले हैं पंचायती? 8 किल्ले हैं साहब। चौकीदार। हाँ साहब। गाम में जाकर ढंढोरा पीट दे, अक कोए भी पंचायती किल्यां में तै न्यार ल्या सके है। जै कोए रोकेगा तो उस पर पूरे 5000 रुपये जुर्माना ला देंगे। ठीक है साहब। ठीक है ना? 5000 जुर्माना ला दियो। हाँ ठीक है, चल। यो अच्छा साहब आया, 1.5 फुट का आदमी, अट्ठूं के अट्ठूं किल्ले गाम ने सौंप गया। नहीं बनेगी बात, इह तै भी फेटणा पड़ेगा। सांझ ने इस साहब तै फेटूं हूँ इसके ऑफिस में चाल के। माँ, ये तो एंडी काम कर गए। ईब रोक के देखियो सुरता। हाँ? चाल री माँ, काटेंगे। अरे चौकीदार, कित जा है? आऊं हूँ साहब, एक बार बीड़ी पी लूं, भीतर तो आप पीण नहीं दो। जा, जा। रे बेटे चौकीदार। बीड़ी बी ना पीण दे। बेटे बात सुन, म्हारी पंचायत थी। हाँ। म्हारी चाल्या करती। और म्हारी पंचायत का तू मौजिज आदमी था। था? था चाचा। ईब बेटे म्हारी चालती नहीं, तेरी आज भी चालै है। एक बै साहब तै मिलणा। साहब तै तो मिल लेगा चाचा, पर साहब फ्री तो कोन्या। बेटे, किसी बात कह सै? तू जब मोबाइल ने फ्री हैंड कर दे, यो साहब फ्री नहीं होता? तू कर सके सै। काम बोल। काम? काम बेटे तेरे फायदे का सै। अच्छा चाचा। हाँ। के फायदा है? बेटे सारी आड़े बता दूंगा, फेर भीतर के बतावांगे? चल। अच्छा। हाँ, चल। फायदा पक्का होगा ना? हाँ, पक्का। अच्छा। चल, चल। मैं एक बार साहब तै कह दूं। कह दे, कह दे, कह दे, कह दे। साहब, आप तै कोए मिलणा चाह रहा सै। लिया भीतर। आजा, आजा, आजा। हाँ, हाँ। साहब, राम राम। राम राम बे, आजा सुरते। आ तो गया साहब। हाँ। एक छोटा सा काम था और वो आपके लेवल का है। अच्छा। मैं न्यू कहूँ था, ये किल्ले हाँ। आपके हाथ में हैं। हाँ। मैं न्यू चाह रहा था, अक एक किल्ले का तो बाधा ले लो आप। अच्छा। हाँ। अर यो चौकीदार, अपना प्यारा बाळक, बड़ी सेवा करी इसने म्हारी, आधा किल्ला ईने दे दूंगा। भाई सुरते, मेरी तो छोड़। अच्छा। एक किल्ला दे दे तू कबूतरी की माँ कांता ने। अच्छा। अर आधा किल्ला दे दिए इस चौकीदार ने। हाँ। बेचारा खा लेगा बो-बाह के। हाँ। ठीक है ना? अर एक किल्ले का न्यार गौशाला में गेर्या कर। गौशाला में? हाँ। साहब, मैं गौशाला का तो सेवक सूं, गौ सेवक सूं मैं। हर साल एक गठड़ी, कम तै कम 20 किलो की साहब, चौकीदार पे धर द्यूं तो चालै कोन्या। गौशाला में भेजूं हूँ। अरे गठड़ी कोन्या, एक किल्ले का न्यार गेर के आया कर गौशाला में। मतलब एक किल्ला कांता तै। हाँ। आधा किल्ला चौकीदार तै। हाँ। और एक किल्ले का गौशाला में। ठीक सै साहब। हाँ। बाकी का मेरा। हाँ। साहब। हाँ। मेरा तो पूरा किल्ला ए करवा दो ने। अच्छा, बे नू करिए। यो चौकीदार है ना? हाँ। यो है गरीब माणस सै। हाँ। तो नू कर, इस तै आधे किल्ले की जगह एक किल्ला दे दे। इसका ही भला हो जागा। हाँ। मतलब, इस तै भी एक किल्ला? हाँ, बाकी सारा तेरा है। हाँ? चौकीदार तै तो गरीब मैं सूं। पर इब आप कहो सो तो देणा पड़ेगा। हाँ। ठीक सै साहब। ठीक है। पर साहब, जै आपकी दया दृष्टि बनी रही ना, फेर सुरता नहीं डरता, देख लेगा इस गाम ने। ठीक है, ठीक है, जा इब तू। ठीक सै साहब। ठीक है, जा। घटिया अफसर। साहब, आपका यो एहसान मैं क्यूकर भूलूंगा? आपके पां कड़े सैं, वो आपकी मन्ने धोक खाणी सै। अरे, पायां में के धर्या है? थारे गांव की जमीन है। मैं तो तड़का चला जाऊंगा, ठीक है ना? ठीक है साहब। ठीक है, ठीक है।